Caru ja ra eli suling aka rumae. Astagfirullahaladzim, tidak di ngaha perlu tanah lagi. Fokus, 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 fokus tenggawi. Aina kade'e eli suling. Fokus, fokus. Pana da liro ta ake kamana. Angi sindala tantu mai. Cong ka tempat sulit ya kan. Iti laman ka. Tapi lawan toho melihat kam saru. Saru gawa ka salaja ke. Pana liro ta ake ya. Rotak kawa ono. Wih, na keputa apa aku milingan. Eh, Aco. Doni lenga. Iya. Kaka putar romo ba nggomi gitar e. Ala, lain gitar ke, tapi biola. Nggomi ke, wara-wara mena na. Ngomong-ngomong, wati ndawi video nggomi? Watira Cong e. Ala, oke na Cong. Anjan oke Cong, kecil dua pocong hampir dele. Untilis ke ngana deku La Acong ke. Acong nih bos, bukan kaleng-kaleng. Anjan oke Cong, ka dua pocong hampir dele. Maaf lenga e. Acong pala Acong. Acong. Oh iyo. Ngomong-ngomong babau romo da ndawi kai video nggomi re? Ne'e tio nahu di video nggomi de. Ntoi da tau mu video nggomi. Ta tau ja video bou ni. Watira lenga e. Nahu ne'e vakum wa'u di dunia YouTube re. Lah, pala au mama. Maja ade ku lenga e. Maja pala au wali nggomi ke? Alu mu ndake si kawan. Kan nahu awina re ndawi ku video. Pala kani ku bahasa Indo. Pala ba ndawi nahu kai bahasa Indo re, mai komen la ba dou ku sama Mbojo si kawan. Ede da kani si bahasa Indo e. Na mbuipu logat Mbojo na, hari kai ba dou e. Astagfirullahaladzim. Padahal indo au ipi ja tujuan nahu ke, wara kai ndawi ku bahasa Indo ke, kai logat Mbojo re. Nahu ke lain ba da loa ku bahasa Indo. Kaloa. Kaloa paki logat Mbojo ni kaloa. Pala au, nahu ke ka na eda si mena dou ka. Katada ake lo logat nami Mbojo. Dou Aceh ndawi deka na video, na kani logat Aceh na. Dou Bugis ndawi deka na video, na kani logat Bugis na. Ndede wali Makassar, na kani logat Makassar ndawi video. Dou Papua, na kani logat Papua lenga e. Pala ndai Mbojo labo Dompu ke, ba kani ndai logat ndai ta, na hari kai ro kampampa'a ku. Indo au kani kai na logat ndai sia doho ka, kana na bangga kai ku. Malahan au dou karasa mena sia doho ka. Na dukung ku kana au ba kani logat ndai. Ake ndai ke, luar biasa nggahi eli doho tiwara kone ita ka ika te'e. Lo lo'o na nggahi. Iyo ka, iyo kade'e kai nggahi malapar balawa ka. Ede mai iri po kani. Ede tujuan nggomi doho kan memang ne'e kahari dou. Nai, iyo romo ya. Berarti nahu ke harus naha ndawi kai bahasa Indo. Iyo ka ba naha pana na doho ka. Atu lenga. De iya ni kawan. Oh, jangan suka ya atas sih. Pokoknya ndai dua ke musik, musik. Oke, nahu ma mainkan musik cinta ke. Pokoknya cinta sejati. Babau lepa mpoi kai mu fare? Mpoi lepa fare. Teta bela lo ku La Acong ele de kandende. Dambe to'i na wa'u ra toho lalo ese salaja ka. Lambo hade ba nahu ti lambo made pede toba. Kau ku mai pende fare mbo ake na toho ese salaja ka. Kurang ajar poda dambe to'i ka ma. Giliran losa hasil pede sarua dana raho ne. Uri piti, uri ede, uri ake. Made ma nahu kese di ma karawi ake. Dambe to'i. Mboto kanggihi rongko nahu, rongko PS. Nggomi, ilu nggomi kanggihi nahu. Ah, wi pinda te lalo. Ampo ja ma mai di ma wali toho lalo aka salaja. Ranggana ka bune ba ina ma ntoi Aco ana e. Kombi Aco ana ka penda pa kese ku e, tiwa'u de ku nuntu lo nggomi. Maki nuntu nggomi Aco e. Pai di ma raho piti. Pai bune bengke jadi ma mate raho mu piti, raho piti ede ku bengke di ma karawi Aco ana e. Ne'e ku lambo ma hoko mbe ke ma wa'ura na'e tua si. Au wali pu wara lenga, piti wara lenga de wa'ura lambo ma nahu de. Wara-wara lenga de. Kasi ade da ho ade maja nggomi wali ede. Nahu ke ana ti ne'e ku bani tom tom kalai ka ma lambo kamaja ana tando lenga. Ti ca'u ma nahu ede ana. Piti wara lenga de ma made ma nahu ni. Tio pu. Co wi'i kese ma nahu ake di ma pende fare mboto-mboto. Ku kurang ajar betul. De cou wali ma ngango mele mai ke, coba tu mambalo re. Au rawi nggomi Adi Kalim? De nama pala tuta uti ke ni, eda na ma karawi, sodi wali. Nggomi ke Adi Kalim, ti kau di sodi si. De au kai ta sodi nggomi? Nahu ka bale kai oi pede ja. Bale ra mu disa si. Nah, de nahu de, nam tanta. Oba, de babau bale kai oi e? De kau nggomi, o. Ede de bale kai nahu. Oba, di bale ndede kai. Au si ne'e nggomi ke? Au si ne'e nggomi? Au si ne'e nggomi ke? Oke. Nahu ma live Facebook. Au si ne'e nggomi ke? Oke, guys. Au si ne'e nggomi ke? Adi Kalim ne'e hade nahu kengal apa, guys. Guys. Au si ne'e nggomi ke? Teman-teman di Facebook. Oi. Adi Kalim ne'e hade nahu, guys. Au. Au si ne'e nggomi ke? Nahu ma lapor polisi, wara bukti ni. Au si ne'e nggomi ke? Nahu lapor polisi. Tahu? Au si ne'e nggomi ke? Nahu lapor polisi. Oi. Ake guys e. Nahu Muhammad de. Nahu te pili romo. Ake polisi. Oi. Adi Kalim fou nahu kai rombe, guys. Au si ne'e nggomi ke? Adi Kalim fou nahu kai rombe, guys.